Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, salam sejahtera untuk kita semua. Nggih. Bapak Ibu wali murid sareng sami sane tresnasihin titiang, taler alit-alit kelas satu sareng sami sane sayangin Pak Guru, nggih. Dumugi alit-alit lan Bapak Ibu sareng sami sehat-sehat rahina mangkin, nggih. Iraga jagi pacang malajah basa Bali, indik kesusastraan Bali. Nah, ngiring mangkin alit-alit kalajak Pak Guru magending, nggih. Sampun sareng sami. Ambil telepon, ngiring iraga malajah magending. Mara bangun, enggalang masugi, gigine apang kedas, lima batis, kuping lan kukune, nganggo baju, lantas nyemak buku, ingetang mabakti, tur majalan masuk. Nggih, malih pisan aturin Pak Guru. Mara bangun, enggalang masugi, gigine apang kedas, lima batis, kuping lan kukune, nganggo baju, lantas nyemak buku, ingetang mabakti, tur majalan masuk. Nggih, nika hapalang dumun gending sane aturin Pak Guru, nggih. Paning yen sampun malih jebos suud magending, iraga sampun seneng, sampun demen. Rika malih Pak Guru jagi ngaturin alit-alit pelajahan basa Bali ane lenan. Nggih, nggih, amenika dumun Pak Guru jagi mapamit. Nggih. Om Santi, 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 Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, salam sejahtera untuk kita semua.